Ha dynnargh dhe'n Mis rag mis Meurth, hag yth eson ni ow fylmya dhe Garn Bre an mis ma. Ytho, pyth eus y'n dowlen? Yma gweres danvenys a Gernow dhe Ukrayn. Yma solempnyans bras rag Gool Peran. Ha synsys yw keskussulyans Mebyon Kernow. Ytho, gwren ni dalleth gans Ukrayn. Yma gweres danvenys a Gernow dhe Ukrayn gans ShelterBox ha pobel erel ynwedh. Gwren ni gweles pyth eus ow hwarvos gans Esme Tackley. Moy es 2,000,000 berson re fias dh'aga fo, wosa Russi dhe woryskynna a-ji Ukrayn, ha gasa tanbelennow dhe godha war an citys ha'n bobel. Kannas ShelterBox a leveris i dhe assaya konvedhes an pyth usi ow hwarvos, awos bos puptra ow chanjya yn uskis. Yma chiow ow pos distruys ha damajys. Ytho, yma edhom a dhaffar kepar ha pyglennow, toulys, lovan, ha golowys tredan howlek. Ymons i owth assaya dhe gavos tyldys ynwedh, rag ri dhe'n bobel anedhow servadow. ShelterBox re beu owth oberi yn Ukrayn a-dhia an livow y'n vledhen 2003. Nena i a weresas yn ranndir Donbas, wosa dalleth gwerryans 2014. ShelterBox a veu selys y'n vledhen 2000, yn Hellys. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Esme. Ytho, ass yw splann synsi Gool Peran gans chons a gesvetya ha mos yn keskerdh war-barth. Ytho, yth eson ni obma rag dalleth Dydh Sen Peran yn Aberfala. Yma lies den ow sevel a-hys an stret, hag ass yw splann an gewer hedhyw. So we could move to this. Ha lemmyn, otta ni drehedhys dhe Pavilion Princess. Gool Peran lowen! Ytho, dydh da, Polly. Lowena dhis, Sean. Ass yw splann dha weles omma yn Aberfal. Meur ras. Ytho, lavar dhymm, mar pleg, prag yth esos ta obma rag an keskerdh Sen Peran? Wel, yth esov vy trigys yn ogas, ha henn yw martesen an kynsa Gool Peran yn Aberfal synsys kepar ha henna. Kyns yth esa taklow bian, mes travyth bras. Ytho, henn yw dydh marthys, yeah, rag an gool. Heb mar ty a vynn klewes nebes Kernewek kewsys obma. O, yma govenek dhymm klewes nebes Kernewek omma. My, nyns ov vy sur. Wel, yma lies flogh, ytho martesen i a wra dyski Kernewek yn skol lemmyn, nyns ov vy sur. Wel, yma stall Kowethas an Yeth obma. O, henn yw da. Yeah, wel, my a wra mires rag gweles an pyth eus ena. I don't know. Okay, well, ytho, y hwrug vy kavos an stalla Kernewek, stalla Kowethas an Yeth Kernewek, dhe Pavilion Princess. Hag yma lies lyver Kernewek rag prena. Hag yma Emma Jenkin omma pur vysi ow kwertha lyvrow Kernewek. Yma Ple'ma Spot? Spot ha hy lyver bras. An Pennsevik Byghan. Gerlyver, gerlyver yw. Lyver lavarow. Oll a-dro an Ordinalia. Yth eson ni obma kyns keskerdh yn Truru. Hag yth esov vy obma gans Davydh Trethewey. Dydh da, Davydh. Dydh da. Dha weles arta. Ytho, prag yth esos ta obma? Wel, my a omlowenhe pub termyn gans an keskerdh Sen Peran, yth yw neppyth pur lowen ha da rag an kemeneth Kernewek. Ha nyns eson ni gul keskerdh bras a'n par na rag tri bledhen war dydh Peran. Yeah, a nyns yw an gewer teg rag hedhyw, a nyns yw? Ha, yeah, prag yth yw dhe les dhis bos obma wosa tri bledhen heb keskerdh? Wel, dell dybav, nag esa keskerdh yn 2020 po 2021 drefen an terthen kurungylgh. Mes yma hwath an Kerengilk, mes yma edhom bras rag kavos an keskerdh. Yth eson ni yn-mes gans nebes gwyns ha dell dybav yth yw pur salow drefen oll an ayr omma. Ok, lemmyn, y hwrug vy kavos dew Gernoweger moy. Ottomma Taran ha Tristan. Dydh da, dydh da. Gool Sen Peran lowen. Gool Sen Peran lowen. Gool Sen Peran lowen dhywgh hwi ynwedh. Ytho, leverewgh dhymm, prag yth esowgh hwi omma rag keskerdh Sen Peran? Wel, dydh rag howl. Dydh rag howl, yeah. Ha nyns yw lies dydh rag howl yn Kernow. Ha ynwedh, yw dydh rag sen dhe oll a Gernow ynwedh. Ytho, yw pur dhe les dhe Gernowyon a-dro oll Kernow dhe gavos neppyth dhe mos a-dro ha garma agan lev a-dro culture ha taklow a'n par na. Yeah, yw dydh fest lowen ragov vy. Yeah. Ha ty? Yeah, nyns edhom reson dhymm dhe kerdh rag Kernow, rag Sen Peran, rag oll an, yeah, oll an Kernow, gwevya ow baner. Yeah, nyns edhom dhymm ri reson. Ha Taran, fatla o nos lowen nyhewer? Oh, well, pur dha, my a pur skwith lemmyn, mes ilow vryntin. Vryntin. Ha korev vryntin. Ha, yeah. Oll an dons bryntin. Ha lemmyn, nowodhow da, my re gavas Bardh Meur Kernow yn Truru orth an keskerdh. Dydh da, Pol, fatla genes? Hag yma ow gwreg, Jane, omma. Dydh da, ynwedh, Gool Peran lowen. Fatla genes? Splann, meur ras. Da lowr, mes nyns ov vy sur py le dhe sevel yn hwir, a-rag an baner Sen Peran an Orsedh, po an baner Kowethas Kernow Koth Peran yn Treth, awos bos agan eseli a henna. Hag a vydhowgh hwi ow kul kows? Gwrav vy, war kammow an benneglos, hag nebes tykli an vledhen ma gans oll an taklow euthyk ow hwarvos yn Ukrayn. Ny yllir gul kows heb kampolla henna yn hwir. Yeah, pur dhe les yw. Ok, meur ras, Pol ha Jane, meur ras dhywgh. Govenek a'm beus hwi dhe omlowenhe an jydh ma. Gool Peran lowen! Ha lemmyn yma an keskerdh Truru ow talleth. Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Oggy, oggy, oggy! Oggy, oggy, oggy! Oi, oi, oi! Oggy! Oi! Oggy! Oi! Oggy, oggy, oggy! Hoi, hoi, hoi! Kernow bys vykken! Yma pubonan ow trehedhes orth an penneglos lemmyn rag arethow. Good man. Ha lemmyn y hwrug vy kavos Sodhek an Yeth, Mark Trevethan. Mark, lavar dhyn yn uskis, prag yth es'ta omma? Well, yth esov vy omma rag solempnya Dy' Sen Peran, heb mar. Yeah, da yw dhe weles oll an dus omma ow keskerdhes der Truru, yeah. Yeah, hag a yll'ta leverel dhyn prag yth yw dhe les dhis? Well, marthys da yw dhe weles oll an dus, bush bras a dus omma yn Truru, dhe diskwedhes bos skoodhyans Sen Peran hedhyw. Melyn ha glas gans gwynn ha du. Meur ras, Kernow bys vykken. Ha heb mar, res yw dhyn ni kavos ilow Kernewek rag Dy' Sen Peran. Ottomma an ilewydhyon. Ytho, fest gwitha bos lies hwarvos rag Dydh Sen Peran hedhyw, ha meur ras dhywgh hwi rag agan junya. Prys yw lemmyn rag kevewi. Mes yn kynsa le, gwren ni kavos pandr'a wrug Jerry Sethir yn Kernow Est. Agas gweles. Otta ni yn Eglos St Andrew rag servis Gool Peran, ordenys gans Kowethas Kernow Goth Bud Strasnedh. Byttegyns, yth esa lies solempnyans Gool Peran a-hys agan pow, a Strasnedh bys dhe Senan. Y'n nos, meur a dus a-hys Kernow ha'n bys a ganas Trelawny. Ottomma bush yn Hellys. An Chal Trelawny live. Ha dhe'n Lysardh. Por Chal Trelawny die. Here's twenty thousand Cornish men will know the reason why. Ha dhe'n Edenva, yth esa kamporieth pastiow, le mayth esa steren fylm meurgerys. Yow, fatla genes? Yow, fatla genes? Agas dynnargh Eden Project yn Kernow. Den pasti ov vy. Maghteth Hogen ov vy. My a gar pasti Kernewek. Ha ty? Splann, ras. My a vynn dybri pasti Kernewek. O, ha tomm yw. Fatel yw an gewer yn Eden Project hedhyw? O, an gewer yw splann. An howl splanna. Gwynsek yw. Ha splann yw. Gwaynyer fleghes o Carter Deakin a Sen Day, saw 7 bloodh y oos. Hag Andy Heath a Vosvenegh a waynyas an asrann alwesik. Ha dy' Sul, meur a dus a geskerdhas a-hys tewynnow dhe Borthpyran. Pol Hodge, an Bardh Meur, a warias Sen Pyran y honan, skoodhys gans Will Coleman ow seni an pibow, ha Jennifer Lowe ow treylya dhe Sowsnek y bregoth. Ha lemmyn my a wra dos omma ha gweles ow oratory leun a bower! Bennath, bennath Duw, ow mer. Duw somma. Dell hevel, yth esa lies moy a hwarvosow y'n vledhen ma. Nowodhow da o. Jerry Sethir ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Sean ha Jerry. Ytho an mis ma yth esa keskussulyans synsys dhe Gres Tir rag Mebyon Kernow. Ni a dhanvonas an kamera. So it was only in 1888, that's not that long. Ass yw da dhe weles tus in person hag na war neb skrin. Wel, y'n jydh ma yma res dhe bubonan skoodhya agan kemeneth aga honan hag rag Mebyon Kernow, henn yw chons dhe witha Kernow avel Kernow ha dhe ri nerth moy dhe Gernow y'n termyn a dheu. Ha henn yw an keth acheson Mebyon Kernow, settys yn kynsa le, nans yw 71 bledhen, hag hwath yma kaletter gans nerth rag pobel Kernow. Mebyon Kernow yw an unnik parti yn Kernow y honan, ha bos yn tyller ken vyth, henn yw pur dha. Yth esov omma yn termyn kales an bys. Ha res yw dhe Vebyon Kernow tybi a-dro dhe assoylyansow. Ytho, vy esel MK nans yw pella es 15 bledhen, trigys yn-mes a'n vro, fydh hedhyw spas dhymm gorra ow bys war wythi an Wlaskor Kernow ynwedh. Hedhyw, yth yw dhe wul kaskyrgh rag stoppya nessa treven. Rag yma MK omma hwath, yth yw MK bagas efan ha bagas lyn yn el. Ni a wayt y fydh chons da dhe geskewsel war-barth ha prederi war an fordh a-dro, an kynsa fordh rag movya war-tu Kernow rydh. We're especially honoured. Lemmyn, gwren ni gweles neb nowodhow pella esa ow hwarvos an mis ma yn Kernow. Falladow yw an kaskyrgh rag Kernow dhe vos sita a wonisogeth. Ny veu agan pow gorrys war an rol verr rag 2025. Yma ow kesstrivya an titel hwath Bradford, Konteth Durham, Southampton ha Wrexham. Mark Trevethan yw hembrenkyas an taves dhe Gonsel Kernow. Ny wrug Kernow seweni dhe vos war an rol sita finel a beswar sita. Kernow a fyll, henn yw gorfen an profyans, soweth. Konsel Kernow a leveris i dhe assaya dhe skoodhya towlen berr rag Kernow y honan. An keskowethyans aventur leel a lever i dhe besya provia £1 milvil a skoodhyans dhe'n wonisogeth yn Kernow. Keskerdhoryon eth war stretow Kammbronn y'n mis ma, dhe brotestya a-barth gwiryow Kernow. An bagas yw henwys Oll yn-dann Unn Baner, ha skoodhys gans lies bagas ha pobel a lies parti politek. Gwedhen Owr re lonchyas kartoun rag fleghes, selys war aga lyvrow Tales from Porth. Fatla genes, Gwlan? An dowlen re ros bewnans dhe Wlan. Hwedhel yw a Wlan gwag ha nownek. Arghesys o gans mona governans Breten Veur dres Konsel Kernow ha Skrin Kernow. James Hawken, ow terivas a-barth An Mis. Yma Pennseythen Gernewek mis Ebrel. Sadorn Kernewek yw 2a mis Ebrel, hag a vydh dydh a wriansow Kernewek warlinen, yn aga mysk blas a Gernewek, dydh stoffya, arethow, keskows, Dydh An, ha moy. Y fydh an Bennseythen Gernewek, tri dydh a wriansow Kernewek yn Sen Ostel, dy' Gwener 22a mis Ebrel dhe dhy' Sul 24a mis Ebrel. An le a vydh Kresen Art Sen Ostel. Dynnargh dhe Gegin Esther arta, hag otta ni dhe'n Lysardh. Gwel brav a'n golowji. Ha hedhyw, ni a wra pareusi neppyth tomm awos bos yeyn hwath, mis Meurth yw, mes an gwyns yw yeyn hwath. So, an sand ma yw neppyth sempel, gans avalow dor, bakken, hag onyon, dowr, ha henn yw oll. Henwys yn Sowsnek, yn rannyeth, raw tetty fry. Ytho, a wren ni dalleth? Ytho, my a wra tommhe an badel, ha keworra diw skethen a vakken. Diw, onan, diw. Henn yw oll. An bakken yw rag blas, nyns yw rag meur a gig. Ha'ga fria. Pan vo an bakken hanter keginys, gwra dalleth keworra skethennow aval dor. Skethennow fin. An aval dor yw kriv. Henn yw an acheson bos an hanow tetty kriv friys. Ytho, my a wra hanter leunhe an badel gans avalow dor. Pan vo ogas dhe leun, my a wra keworra holan ha puber ha neb onyon, hag ena dowr. Ytho, an lavar koth yn Sowsnek yw, mes my a wra assaya dh'y dreylya, na wra tewlel dhe-ves dha cloutys bys pan vo Me gorfennys. Mes pyth yw an styr a'n lavar na? My a dhesev an Me nyns yw mis Me, mes an plans po an prysk Me, henn yw spernen du. Otta ni ogas dhe Vargen Tir Tregallis. Yma deves pur yowynk omma ynwedh. Wel, eyn yns yn hwir. An vargen tir ma, Tregallis, a wra maga lies davas. Wel, yn gwettha prys, re yeyn yw omma rag pesya fylmya, ha re yeyn rag an forn kampya. Ytho, ni a wra mos dhe'n vargen tir, y'n garth, rag pesya an kegina. Ytho, otta ni lemmyn yn garth an vargen tir Tregallis. Gwell yw, fest gwell rag kegina omma. Ytho, lemmyn my a wra keworra an holan. Oops. Holan. Na wra re, na wra keworra re, awos holan y'n bakken. Ha puber. Hag ena an onyon. Onyon. Ooh, the gas there. Lemmyn re domm yw. My a wra skwychya hy isel. So, skethennys arta. Par ha'n aval dor. Lemmyn an dowr. So, ogas dhe, namnag kudhys an aval dor. So, hebma. Hag ena, res yw dh'y gegina bys pan vo, wel, an aval dor keginys, an brassa rann, or brassa banna, an dowr yw lenkys gans an aval dor. Ytho, lemmyn, yma an kemyskans ow pryjyon. Yeah, fest yn ta. A, lemmyn, ott, an avalow dor yw keginys, hag yma sugen oll a-dro, mes nyns yw sygh yn tien. Ytho, parys yw dh'y dhybri. My a wra skwychya yn farow an tan. Ha piw yw an huni feusik a wra dybri an bakken? Yma Matthi omma. Ow chons dhe dhybri neppyth yw. Yeah. Okay. Ke yn-rag. Meur ras. Oh, neppyth tomm y'n yeynder. Yeah. Oh, oh, splann yw. Mes yma an hav ow tos yn skon. Oh, splann yw. Oh, yeah. Yeah? Meur ras a hebma. Ha lowen nag eus on. Na, nag eus on. Tabm bakken ha henn yw oll. Oh. Res yw dhyn ni leverel Duw genowgh hwi, ha ni a yll gorfenna dybri. Da. Duw genowgh hwi oll, agas gweles nessa mis. War Garn Bre yma lies chi kylgh, ottomma onan anedha, pur hen yns i, hag, wel, martesen an kynsa tyller rekordys gans kovadh da yn Kernow. Piw a wor, mes nebes a lever hedna. Mes lemmyn, my a vynn profya dhywgh hwi agan darn an mis ma, Kreft Kernow, an prys ma gans Vanessa Moyle. Vanessa Moyle ov vy, ha da yw genev gul kartennow ha taklow a'n par na. Dell yw usys, gwell yw genev mos yn-mes ow chi, dhe gerdhes oll a-dro an alsyow po treth yn mysk natur. Mes der Covid-19, yth esa res dhymm gortos yn chi, my a erviras dhe gul nebes kreftow, mes nyns eus termyn lowr y'n jydhyow na dhe gul lies. Ytho, my a brederis bos tybyans da dhe gul kartennow po gwians, an kartennow rag Nadelik. Yma stevel rydh y'n chi vy. My a gul nebes kreftow ynno. Da yw genev mos a-ji ha degea an daras ha gul taklow avel henna. Da yw genev igeri an fenester ha klewes orth ydhyn ha anella ayr fresk. Kyns, nyns esa lies tra dhe wul y'n chi vy. Rag ensampel, nyns eus saw glus fleghes genev yn ow chi, ha rag an gwians, yth esa res dhymm dhe gul fram gwians der karten tew, avel ha my yowynk yn skol. An taklow ma, my a's gwrug ha my ogas dhe 12 po 13 bloodh. Oh, nans yw lies bledhen lemmyn. Mes an kartennow, ow prederyans yw furv avel Karn Bre po bal sten. Wel, yma lies tybyans dhymm yn hy hever, mars eus termyn, ha my a vynn gwertha an kartennow rag Ukraine. Dhe skoodhya an pobel ena. Mar mynnowgh prena an kartennow ma, ymons i yn Kowsva. Gonn meur ras Vanessa Moyle a dhiskwedhes dhyn ni an kreft na. A-dryv dhymm yma Kastel Karn Bre, bosti yw, ha lemmyn my a vynn leverel gonn meur ras dhywgh hwi a vires orth an dowlen, hag y fydhyn ni omma arta rag diskwedhes dhywgh hwi an nowodhow yn Kernowek nessa mis. Agas gweles.